Tusnan bētan prēi jūrjan. Stwi ast izēisenis en jūrjan be wakkars. Zmānes plūja sen laīwikans, dirītwei kāigi saūli ēit zemmai. Kitāi zmānes dīgi bēi dirītwei pergūbusis, dirītwei kāigi saūli wīrst auskendusi. Swāikstas turms, laīwikan perplūwa en aūstjan upjan. Stwen ast kitāi laīwai. Wipjai anga lapeins, anga ainuntkawīda kunstu prēi jūrjas krantan.